Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" büük alanda programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr "Düz ava" ansamblinin solisti Andrey İvanov. Andrey, zaman hayır olsun, hoş geldiniz programamıza. Zaman hayır olsun, çok saa olun, çaardınız, teklif ettiniz. Çoktan istedik sizi hep çaarmaa, taa yakından sizi tanımaa. Bizim dä siiredicilär sizi taa yakından tanısınnar. Çünkü çoyu sizi görer, biler, tanıyêr bekim, ama bölä yakından, deyelim, nesoy solist olarak, bir insan olarak bekim kimisindä yoktu ölä bir şans sizi tanımaa. Büün o şans ona da peydalandı. Andrey, pek meraklı bana her zaman bölä insannara, kim ani türkü çalêr, ne zaman geldi bu sevgi, hem ne zaman bu sevgiyi muzıkaya siz duydunuz? Küçüklüktän mi? Vardı mı bölä baalantılar taa küçüklüktän muzıkaylan, olsaydı, ölä oldu mu, ani bu zanaatı seçtiniz? Muzıkaylan bän küçüklüktän zerä, benim bobam hep muzıkaylan bütün yaşamasını barabar geçti. Da onnar toplanarkan bir erdä repetiţiyalara, bän dä onnarın arasında hep bir durardım. Her sıra bän onu alêrdım, boba veya alardı yanıma, da bän seslärdim. Te iki kulak. Da küçüklüktän bän beenerim muzıkayı. Benim malim, mamın anası, o pek sevärdi Moldova halk türkülerini, orkestralarını. Nikolay Sulak, Lautaro, te bu bölä orkestralar. Da bir taraftan bobamdan gelärdi bölä, te bu, ani, hep bir erdä muzıka vardı. Benim malim yaşardı Bauçuda, benim mam bauçuluyka. Da o da pek beenärdi te bunnarı. Benim mam da gözäl çalar. Pek gözäl sesi vardı. Muzıka işidärdi, seslärdi. Da bezbelli hem boba, hem ana, da bir erdä tölä açan onnar toplandılar da yaptılar beni. Bölä bir tandem. Tandem. Oldu tandem. Da ondan bän muzıkayı, demää, mamın südündän bendä muzıka. Okulda çalardınız mı bölä konţertlerdä, toplantılarda? Okulda her bir üüredici muzıkada benim bobamı bilärdi, onnar bir erdä iş işlärdi da, belki buluşardılar bir erdä. Da hepsicii bilärdi, ani bän muzıkantın çocuu. Da denärdilär, becererim, becermeerim çalmaa. Bir zamanda işittilär, ani bendä var muzıkal, nesoy, музыкальный слух denär. Gagauzça bilmeerim, ne sölemää. Ölä muzıka talandı var sizdä, çalêrsınız. Muzıka talandı olsun. Onnar bunu gördülär da çekettilär beni o darıtmaa gibi. Bu konţerttä burada bän çıktım, çaldım bir türkücük. Sora benim bobamın baytusu, çuçum, o dirijör horuydu. Dirijör horu. Onda büük hor vardı Kongazda. Orada çalardı hem sırtmaçlar, hem çobannar, hem voditellär. Kimin sesi var? Kimin vardı sesi, o hepsini bulardı, kolhozlardan bulardı kişileri, toplardı bir erä da yapardı hor, мужской, женский. Bunu da becermää lääzım, toplamaa. Toplardı, onda vardı bu becerää pek, toplardı insanı da, insan çalardı, hem dä onun horları anılmıştı bütün Gagauziyada, hem dä Moldovada. Da te bu beterä, beni dä herbir tarafa çekärdilär da bän dä tölä kendimi gösterdim. Bezbelli ne o sizä lääzım da, ondan sora hepsi bunnar gittilär. Muzıka tarafından bän bölä çekettim, benim yolum çeketti bölä. Açan vakıt geldi zanaatı ayırmaa, angı zanaatı seçtiniz? 98-ci yılda, 1998-ci yılda bän başladım okulu. Da öncä dä встал вопрос. Nereyi gidecäm öteyä dooru? Nereyi gidecäm öteyä dooru? Burada kişilär, ani beni artık işittilär. Bän aldım seçim konkurslarda, muzıka konkurslarında. Orada kablettim ilk erleri. Beni gördülär oradan, Komrattan kişilär. Da teklif ettilär beni üürenmää bizim Komrat devlet universitetindä. Denedim orada. Beni aldılar. O zaman vardı grupa kultur listesindä, как это называется, культур... ne şuna diyorlar? Kultura fakultetindä. Fakultetindä, да. Vardı bir grupa, музыкальный ДНО, дирижёр народного оркестра. Da beni oraya çaardılar. Girdim, çekettim üürenmää. Üürendim, но bän başarmadım bizim universiteti. Bän gittim, o zamandan sora gittim Peterburga. Aaramaa kendimä, bilmeerim, başarmaa nasıl olur ya. Nedän braktınız? Ne oldu bölä sebep, ani braktınız üürenmää da gittiniz başka devletä? Vardı türlü-türlü problemlär, ondan bölä koydum neetimä, kafama, ani gidecäm da deneyecäm orasını. Da denedim da kaldım, yaşadım Peterburgda yarım yıl. Orada benim semyam. Şindi buradayım, zerä ailemdä var problema, bobam benim hasta, yatalak, ondan bän buradayım. Orada erleştiniz, aylä kurdunuz. Ne işlän zanaatlandınız? Genä muzıka, osa da başka iş mi yaptınız? Hep muzıkada. Hep muzıkada. Diil çoktan vakıttan, 2017-nci yıldan bän çekettim videolarlan işlemää, çıkarmaa videoları muzıkaylan karşı. Muzıka deerkän orada, ne orada çalardınız? Taa çok korporativlerdä mi, osa da bekim kendi karyeranızı mı yaptınız? Korporativlerdä, düünnerdä, hep birinci barda, hep. Genä gagauzlarda mı, osa da karışıktı mı? Gagauzlarda pek seyrek vardır oldu, ani çaldım. O zaman o kadar gagauz orada bakılsa yoktu, şindi taa çok orada toplandı Peterdä. Taa çok o yıllar, taa çok Moskvaya gidärdilär, onuştan Peter biraz sapaya kalıydı, pek oraya gitmädilär, ama şindi başladılar orasını da düümää. Ama o vakıtlarda pek yapmardılar sıra. Savaşardılar orada biraz çok rubl kazanmaa da gelmää burada evdä yapmaa. Düünnär, başkası, başka istoriyada. Ama şindi te işideerim, taa siirek olmuş bölä, mesela, мероприятиелär. Hiç sora geldiniz, ölä oldu, ani yaşamak kendi dooruluklarını yapêr. Her zaman biz yaşamayı götürämeeriz, kimär sä yaşamak bizim neetlerimizi dooruder. Geldiniz buraya, büün dä ayleniz, nasıl annadım, kaldı Rusiyada, siz buradaysınız. Ama genä burada boş durmêêrsınız, girdiniz Düz ava ansamblisindä, büünkü gündä solistlerin birisisiniz. Kendiniz mi aradınız bu eri, osa da sizä mi geldi teklif, ani te gel bizim ansambldä ol? Bu ansambldä bän işledim, çekettiynän üürenmää universitetä. Bän işledim orada iki yıl. Girdim universitetä. Yarım yıldan sora mı girdim, osa bir yıldan sora mı, tutmêêrım aklımda. Bence demää birdän. Orada işledim. Biz bileriz islää biri-birimizi. Bendä vardı orada repertuar, beş, altı, edi türkü, bän artık tutmêêrım aklımda ne kadar vardı, ama vardı. Biz o zaman taa az kişiydik, biz iki kişiydik. Solist. Şindi bizdä beş solist var Düz avada. Bizim repertuarımız taa büüdü, taa genişlendi. Bir türkü, siz onu bilersiniz, çok islää, oldu, çalêrız onu dört ay, beş. Dooru, bileriz. Bileriz, çünkü var, eni türkülär dä girer repertuara. Savaşêrız yeniletmää repertuarı da insanı danıştırmaa gagauz kulturasını. Zor mu bölä büük kollektivdä işlemää? Elbetki, kalabalıksınız, var muzıkantlar, ani instrumentlerdä çalêrlar, var, dediniz, beş solist. Herbirinin kendi harakteri var, kendi tabiatı, kendi moral özellikleri var. Bölä büük kollektivdä barabar çalışmaa zor mu olêr? Osa da sizä problema yok mu bölä kalabalık? Problema yok, zerä biz oraya geldiynän yapêrız herkez kendi işimizi. Herbir solistin var kendi türküleri. Onun vakıdı geldiynän bizim çorbacı kollektivdä bizä söleer, biz yapêrız, çalêrız. Zorluk yok, görmeeriz zorluk. Bilerim, ani sizin var bölä kendi küçük tä grupanız, neredä siz bölä kendi proektlerinizi ilerletmää çalışêrsınız. Sizin aranızda sizin kardaşınız da, kuzeniniz deyelim. Sergey İvanov, hem dä İvan Babov. Üçünüz bölä bir trio yapmışınız, gözäl bir gruppanız. Bilerim, ani bir dä bölä bir ortak bir proektiniz var, Adagio. Onun için bän isteerim bizi dä hem bizim siiredicileri teklif etmää, ani bakalım hem sesleyelim bu gözäl türküyü, angısını bölä üç gözäl adam çalêrlar, da iilendirerlär bizim canımızı. Çok saa olun, çok saa olun. Nan sada vetro varti, nan saka me čerkārti. Na senta una voi čeke, nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te, Adagio. Le notti senza pelle, i sonni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso mi fanno sperare ancora che ti troverò, Adagio. Io dorivo che io vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia, sento battere in me questa musica che ho inventato per te. Se sai come trovarmi, se sai dove cercarmi, abbracciami con la mente. Il sole mi sembra spente, accendi il tuo nome in cielo, dimmi che ci sei, quello che vorrei vivere in te. Il sole mi sembra spento, abbracciami con la mente, smarrita senza di te. Dimmi che ci sei e ci crederò. Musica sei. Grupanız Belkanto gözäl bir yaratma çıkarmış üzä. Sanêrım, ani büün hepsi, kim baktı, duygulandı, kimisi bekim ilham oldu bişey bu dünnedä yaratma. Var mı nesä taa proektlär, angılarını siz düşünersiniz çıkarma, bekim dä çıkardınız barabar bu grupaylan? Bizdä öncä deyni lafta var bölä iş yapma. Ama buna lääzım çok vakıt. Sanêrım, ani bir yılın içindä biz bu işleri başaracez. Savaşacez yapma, orada lääzım pek çok işlemä, pek çok düşünmä, nicä ne olsa. Açan olacek, o zaman hepsini görecez. Görecez, görecez, dooru. Andrey, söleyin, bizim buraya geldiniz, görersiniz, ani burada elbetki biraz başka türlü insannar, ne kadar Piterdä, orada başka kolaylıklar var, bizdä burada başka kolaylıklar var. İi ki siz kendinizi burada buldunuz genä, ani kendi işinizi, kendi talantınızı boşa harcamêêrsınız, insannarı üreklerini şenlendirersiniz, insanın yaşamasını zengin edersiniz kendi yaratma yolunuzlan. Ama zor mu burada, Gagauziyada yaşarkana, bu yaradıcılık yolunu gitmää, bu yoldan gitmää? Cidden, herecik tä yaşêêr insan. Benim tarafımdan zorluk ne var? Bişey, bän geldim, ölä kaldım kendi evimä. Ani bän sınaştım orada yaşamaa, o başka iş. Burasını da bän unutmadım. Zor geçmää başka erdän bir erä, ilktän zor. Lääzım vakıt, ani sän geläsin, raşıklanasın, dolayda ne olêr. Bir adaptaţiya geçmää lääzım genä. Dooru. O zamandan sora geçtin te o adaptaţiyayı, bilersin, nicä deyni, hep o beygirä dä gidersin. Hep bölä. İnsana nicä orada lääzım, hep o emoţiyalar, burada da hep bölä. Yok. Hiç ani bölä, ani Rusiyada başka türlü duyêrlar, burada da başka türlü, hep bölä duyêrlar. Sän sırıttın adama, kişiyä, o duyêr, görer, annêêr, sän onu islää kendin isteyäsin. Üfkelencän, orada da hep bölä, burada da hep bölä. İş tarafından, varkana senin zanaadın, sän o zanaadı bence taşıyasın любой. İlerledäsin burada. Her erdä. Orada da, burada da. Biz pek tä не отличаемся сильно. Türkücü olmaa burada paalı mı? Deyelim, muzıka yazmaa, bölä bir, bekim bir klip çıkartmaa. Büünkü gündä bu sferada üüsek mi paalar? Kimä yaklaşacan, kimdän soracan? Var kişilär, kim... Kalitesinä görä parası da, diil mi? Evet. Var kim o çeketmesindän alêr taa az. Zerä duyêr, ani yapamayacek o kadar, tencit o bir kişi, ani olmuş 15-20 yıl bu zanaatta durêr. Muzıkada da bölä, videoda da bölä, herecik tä bölä. Paalılıı te bölä, bundan sade bence annamaa. Kalitesinä görä hem dä yaratmalarına görä. Yaratmalarına görä. Siz dediniz geçennerdä, ani Piterdä başladınız taa videolarla zanaatlanmaa. Nedän videoyu da çekettiniz, bu işi dä götürmää? Bunu hiç даже, hiç düşünmedim dä bu zanaattan tutulmaa, zerä benim zanaatım bana etärdi muzıkaylan, nicä deyni, kafadan yukarı. Benim bobam bu zanaattaydı. O zamandan, açan o hastalandı, kaldı kamera, eni aldık taman o zaman da. O çıkardı bir üç düün. Üçüncü düündän sora hastalandı. İnsult. Da o zamandan bän aldım o kamerayı, benim anam bana sordu, naşey yapacez, satacez mi, naşey yapacez? Ondan bän dedim, ani satmayacez, bän deneyecäm kendim bundan, bu zanaattan tutulmaa da, beki olacek, da te oldu. Da şindi bu zanaattan bän... Büün dä buraya geldiniz, burada da genä ilerledersiniz bu işi, diil mi? Bän isteerim teklif etmää bizim siiredicileri bakmaa bir videoklip, angısını siz çektiniz. O klibi, kliptän sora, baktıktan sora taa detal annadacez, kim orada. Çünkü bu bir meraklı bir klip, ama bölä bir video operator olarak sizin işinizi görmäk için teklif ederim, bakalım bu türküyü. Buyurun da seyredin. В том саду при долине горько пели соловьи, а я мальчик на чужбине, позабыл я всех друзей. А я мальчик на чужбине, позабыл я всех друзей. Позабыл, позабросил с молодых и юных лет. Сам остался сиротою, счастья в жизни моей нет. Сам остался сиротою, счастья в жизни моей нет. Ой, умру я, умру я, похоронят меня, и родные не узнают, где могилка моя. И родные не узнают, где могилка моя. И никто не узнает, и никто не придёт, только раннею весною соловей запоёт. Только раннею весною соловей запоёт. Andrey, annadıım kadar, bu kliptä biz göreriz sizin İvanov ailenin bir geniş bir ailesini. Ama sanırım, ani siz bizä taa çok detal vereceniz. Kim orada çalêr hem nasıl türkü bu? Bu türküyü çalardılar benim taa malim hem dä dädum gençkän. Onnar toplanardılar açan evdä sıralarda. İleri yoktu bölä, ani toplanmalar olsun, şindi var kolonkalar, türlü karaoke, bilmäm ne şey, onnar çalardılar. Masa türküleri, nicä deyler, застольные. Da te bu türküyü çalardılar onnar gençkän. Da benim bobam hem dä çüçüm, onnar küçükkän hep seslärdilär te bu türküleri, kaçınarkana, bulunarkana yanında. Da sora onnar büüdüünän kendi ailelerindä çalardılar hep bu türküyü, ama artık gitaraylan da başka türlü bir şey, seslenärdi başka türlü. O zaman da biz dä küçüktük. Da bu vakıt biz onu hep seslärdik, hep bilärdik, sora çalardık da. Pek, pek beenärdik, toplanıp bilä, toplanardık. Te orada benim çüçüm ilk çekeder çalmaa bu türküyü. O da çalardı onu bizimnän bilä, biz toplanardık bir erdä da çalardık bölä. Sora biz dä büüdük. Düşündüm bän, ne yapmaa bu türküylän. Buldum internettä bir kişi, kim yapêr aranjirovka. O bana dedi, yolla bana bir örnek. O örnää görä biz yapêrız ona aranjirovka. Da te bölä oldu te bu türkü. Bän topladım hepsi bizimkilär. Da dedim, ani yazêrız bu türküyü, sora çıkarêrız ona bir dä kino. Hem çıkardık bir dä kino ona. Orada biz göreriz sizi, göreriz Sergey İvanovu, göreriz, annadıım kadar, çüçünüzü. Yura İvanov orada var, benim kızkardaşım. Onnar hepsi benim kardaş, kızkardaş. Onnar te benim çüçüm uşakları, üç uşak. Orada lääzım olsun benim bobam da, ama bobam benim hasta. Ondan pay alamadı bu proektä. Bu resimdä dä ikinci dönem. Da ilktän bölä pek ikinci dönem sizlär dä, herhaldä, düşünärdim, lääzım, diil lääzım, ama açan oldu bitkilär, hepsini seyrettilär, dedilär, Pek gözäl. Pek gözäl, da sora benim çuçum dedi, var, dedi, taa bir türkü lääzım yapmaa, da te düşüneriz şindi bulmaa te o türküyü da genä yapmaa hep bölä bir video. Ayleylän bölä bir... Bän ondan istedim, ani çeketsin çalmaa büüktän, küçüü, neredän, küçüü dä başarsın. Bizim Seröja en küçüü, da o te başardı bu türküyü bu kliptä. Burada bulunarak angı zorluklarlan karşı gelersiniz? Deyelim, muzıka sferasında. Ne demäk zorluklarlan? Zorluklar yok. Zorluk... Bekim insan diil ölä sıcak ürekli, ani karşılamaa büünkü muzıkayı. Bekim muzıkantların arasında bekim nesoysa zorluklar var. Bekim tehnika uurundan problemalar var. Bekim te nesoysa bu sferada, muzıka sferasında ne zorluklar yaşanılêr? Tehnika uurundan hiç problema yok. Sade paran olsun. Şindi bu vakıtta var nicä bulmaa, ne isteersin, kolonka, mikrofon, onda problema hiç yok. 90-cı yıllara benzämeer. Benzämeer hiç. Nesoy kolonka isteersin, nesoy mikrofon isteersin, bizdä var. Bizim arkadaşlar Kitaydan, orada var. Ne isteersin? İşleerlär gecä-gündüz, bizdä olsun deyni. Ölä. Muzıkantlar arasında herbir vakıtlarda, herbir kişinin aralarında olêr türlü işlär. Kimsä baarışêr, kimsä, nicä deerlär, sevişer, kimsä gülüşer. Bölä ani bir büük razniţa bän göreyim, ani nicä burada, nicä orada, yok. Hepsimiz biz insanız. Hepsimiz, herbirinin var kendi nesoysa. Yarışmak var mı aranızda? Konkurenţiya? Savaşêrız pek yarışmamaa, zerä o var, ama pek tä gösterilmeer bir aralarında, ani var yarışmak. Hep var yarışmak, ama bizim işimizdä, nicä, insan te seni ayırêrsaydı kendi düünnän, kumatresandan, ani sä ayırdı o seni, orada yok ne sän yapasın. Burada yarışmak, ne yarışmak burada var? Bu pek önemli, çünkü neredä var annaşmak, orada elbetki ileri dä iş tä ileri gider. Neredä var çok görmäk, asietlik, o elbetki herzaman köstekleer hem brakmêêr ilerlemää o sferayı. O diil sade bizim sferada. Elbetki, bän onun için sorêrım. Neçin ki bileriz, ani resimcilerin dä arasında herzaman bişeylär, bişeylär laf çıkêr. Ani makar ki hepsi kendi işini yapêr, hepsinin kendi özellii, kendi yazısı, kendi sesi, kendi, deyelim, tembrı. Elbetki kendi kısmeti, harizması, onuştan biz yok nesoysa çok görsäk tä, hiçbir şey bizä ondan gelmeyecek. Onuştan sordum. Ne plannarınız var? Ne türlü plannar kurêrsınız? Düz Ava ansamblin, o ansamblin solisti olarak da Belkantoda solisti olarak ne plannar kurêrsınız? Düz Avada bän bulunêrım iştä, orada bän plannarı koymêêrım. Plannarı yapêrsınız, üzä çıkarêrsınız. Plannarı yapêrız. Burada uje, Belkantoda uje bizdän naşey çıkacek, te onnar da olacek. Orada uje, nicä deerlär. Hepsinizä baalı. Bizdä... Bizdän hepsi baalı. Savaşêrız buluşmaa, ama hepsindä çocuklarda var kendi işleri. Düünnerdä çalmak, şindi bu yazda var çok düün, çok мероприятия, da etmeer vakıt. Ama savaşêrız hep okadar buluşmaa. Bizdä plannarda var şindi bir türkücük yazmaa. Gelsin şindi hepsicii otpuskalardan da biz toplanıp, dinnensinnär islääcä. Eni kuvetlän, eni yollan. Eni kuvetlän biz yapacez türkücük. Teatrdan çıkacek onnar, siz göreceniz, dostlar. Mutlaka, mutlaka. Savaşacez onnara biraz da kino çıkarmaa, bir dela, biraz klip. Olursa da, savaşacez, ani olsun. Da o zamandan sizin dä dela üreklerinizä gelirsä bu türkülär, biz dä olacez pek hoşlu. Geçennerdä bizdä musaafirliktä bulundu İlya Draganov. Onun bitki yaratması, cover türküsü Hederlezi, ona yapmışınız siz klipi. Onda pek bu işi beendik, nasıl yapmışınız, üüsek uurda, üüsek kalitedä. Sanêrım, ani bu da sizä deyni bir avantajdı. Bölä bir şey, eni bir proekt, angısını siz üzä çıkardınız. Bu da genä bir sizin demäk kopilkanızda, bir eni bir portfolionuzda eni bir iş. Ölä. Saa olun. Programamız bizim etişer sona, ama bizdä adet var. Biz bölä kolay-kolay kol vermeeriz musaafirlerimizä, elbetki. Biz hepsinä sorêrız fransız yazıcı Marsel Prustun soruş listelerindän beş soruş, angısını sizä teklif ederiz. Onnara cuvap verärsiniz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Siz ne en çok seversiniz insanda? Kısadan. Kısadan mı? Yalandırmasın. Dooruluk. Dooruluk. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Yalanı. En sevdii imäniz hem dä içmäniz? Bän beenerim pek measka. Lokma. Yalanıcık. Yani. Kavurma mı olsun, don kavurma mı olsun? Nasıl, nasıl olsun? Her türlü. Kaynanmış da, kavrulmuş da, sobadan da, kömürdän dä, herçeydan. Et olsun sadece. İçmäk? İçki bän içmeerim, rakı, şarap. O içki diil sadece, o çay da, kofe dä, içki, su da. Su, çay, kofe. Ama kofeyi çok severim. Kofe o zaman. Kofeciyim, pek kofeciyim yani. Sizä deyni kısmet ne o? Bana deyni kısmet ne o? Zor, pek zor. Bana kısmet deyni çok, onnar çok işlär. Kısmet, açan hepsi benim yakındaki kişilerime, hepsi neslär. O bana bir büük kısmet. Saalık. Ondan kaarı bana gelä da olsun, yollar olsun düz. Usluluk olsun dünnedä. Saa olun, ani büün geldiniz, Andrey. Bakmadınız zaametinizä, buldunuz vakıt. Bilerim, ani çok işiniz var, kimsey dä dinnener, ama büün siz çalışêrsınız. Onuştan sizä ii başarılar, kolay gelsin işinizä, niyetinizä, ne koydunuz, Allahın yardımınnan uysun, üzä çıksın. Eni türküleri bekleriz, eni klipleri bekleriz. Sanêrım, ani bunnarı tezlää-tezlää biz görecez. Siz bizi hem bütün gagauz halkını eni proektlerlän sevindireceniz. Saa olun, çok saa olun. Hepsindä seyircilerä dua ederim, ani olsun sizä saalık, hem dä uygunnuk, da hiç hastalanmayasınız. Saygılı seyircilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Efirdä "Lafedelim" büük kanalı programamız. Tem notalaman, büün musaafirliktä bizdä bulundu "Düz ava" ansamblinin solisti Andrey İvanov. Taa bir kerä saa olun, ani büün bizimnändiniz. Hem kalın saalıcaklan.